Witōm gryfnie tych wszyjskich, kerzy terozki bez lato ciyngym suchajōm naszego radioka, naszego Radia Piekary. Wiycie, lato to je taki czas, kej ludzie wandrujōm bele kaj, a to na wywczasy, a to zaś coby nawiedzić przocieli, wandrujōm, rajzujōm, lecykedy trefiajōm sie i szpasowne, wicne fale. Jakoś i tydziyń tymu nazod spichnōłech sie ze Rejnōm Lepkowōm, ta ci mie łapła za knefel ôd jakli i festelnie znerwowano napoczła żegotać i mōcić te same plywa. Wiysz, Ojgyn, słyszała, iże te, wtore wykludzili sie, te, wtore pitli do rajchu, tak jakoś ich w tych latach 70. i 80., muszōm terozki ôd nos Polokōw erbnōńć ku wrotōm to wszyjsko, co sam ôstawiyli, kej śmiatali, choby ich morzisko chyciło. A jo sie cia, Rejna, pytōm, zagodołech, fto im kozoł w tyn czas śmiatać do tego jejich farbistego Vaterlandu? Fto ich tu z tela wyciepowoł? Same śmiatali, bo na isto medikowali, co we Niymcach ta pōnbōczkowo sznita chleba je ze dwōch zajtōw poszmarowano szpyrkōm. Ja, ja, dociep swoi stary Alfred, boczycie gynał, jak ci to te ludzie, kere nojprzodzi markirowali srogich Polokōw, podwielbakali we werku abo na grubie, kej ino uwidzieli zdziebko ôzewrzite dźwirka na szweli, na granicy we tych latach 70., śmiatali do efu ôd tyj diosecki kōmuny, kero tak by tak już była ôbalōno i skuli tego musieli jak nojgibci szybnōńć, skalić wszyjsko, co do siela mieli we pomieszkaniu. I sam mi sie terozki spōmniała anōnsa we cajtōngu, wtoro szła jakosik tak. Skuli wartkigo wykludzynio sie do rajchu skala drapko wertiko na hołglans, trzidwierzaty szrank i jedna almaryjo, szeslōng ôdwamskowany, dwa ligynsztule, ôd mojigo Hajny dwa krysztalowe krōnlojchtry, dwa nachtiszle, wysnożōny tepich i sztyry gardinsztangi, sztyry zesle, waserbanka, starzikowy drajfus, ryczka, guminiany tryt i mały sztrudekel. Krōm tego jeszcze na gwołt chca skalić szykowny platynszpiler na kurbla, jedyn auslynderski landszaft, blumsztynder ze mertami i szczyrbokym, skutela ze sznitlochym, ku tymu bifyj i srogachny szybōnek, we wtorym jest ci driny flajszmaszina do gehaktys, trzi biksy, powagi, wirflach, topfkracer, flaszynpucer, norichta do chytanio laufek, szpangi, cwingry do włosōw, dwa kyrloki, trzi rogolki. Krōm tego jeszcze ausgus po starce, dwie drzewniane dziyżki, nachtop z handgrifami, jedyn srogachny, zalejtowany kibel, drotowany bōnclok, trzi mesingowe kokotki, badywanna, szisel i makutra. Kołkastla zrychtowano we werku bez Hajnela, dwa sztrołzaki nafolowane grochowinōm, prikol ze mesingowymi gylyndrami, klajdersztynder ze porōma biglami i pelcmantlym we miechu ze kugelkōma na moty, pelcowo mufka, dyńciok, dwa pliszhuty, dwa kłobuki, jedyn sztajfhut ze takōm gryfnōm, szyrokōm krympōm. Kōmoda na prodło, a driny sztyry hymdy ze ibricznymi kraglami i sztulpami, dwie formetle, trzi poflikowane ôberhymdy, hozyntrygry, spodnioki, knep, blank bez drōzflekōw, ibercijer, modry kapudrok i olimantel, jedyn brōnotny, jedyn czŏrny ancug, trzi pory sklabustrowanych batkōw, jedyn pulōwer i dwie sztrigłaki ze sztopowanymi elbōgami, sztyry pory posztopowanych fuzekli, cwiter ze rolkraglym, galoty, hajdawery, pōmpki i jedne sztrajfki, ducynt jeszcze niyposmarkanych sznuptychli, trzi poszkrubiōne płachty i cołke ôbleczynie na prikole. Ku tymu wszyskimu na ôstatek jeszcze szrancek na strzewiki, szułancijer, cebula, szpaner do strzewikōw, kozidło, kryka po starzyku, połōmany paryzol, starzykowy gybis, biglbret, kloper, drzewniano brutbiksa, pora holendrōw i szlōndzuchy na korbla, nyjkastla, szuflodka na cwist i knefle, ôbheklowane bigle, 14 krauzōw po uherkach i apfelmusie, jedna kanka na mlyko, blachōwka, dzbōnek do malckawy, sztyry beherki, dwie szczyrbate szolki, sztyry glaski, achtliki, sztamperliki, jedyn pokal i kulawka, dwie flaszki brynolu, biksa cingwajsu i piksla firnajsu. Jeszcze sōm tyż i babske szczewiki ze wysokimi krōmflekami, bacioki, lakszu i pora starzikowych arbołōw, pora laci i roztrajtane klōmpy, wyglancowane sztible po staroszku rajterze, holcoki, dwa sklabustrowane i potrajtane tepichy przismycōne ôd ruskich, dwie gardiny i sztyry zazdroski, dwie drzewniane gardinsztangi, jedyn gysztel do szpanowania gardinōw, faska po kapuście, sztyry kible, bez zezuli kukuksur, hakenbret, krzipki, cija i mōntharmonika, kilszrank Minsk 10, brolotle kachle ze ôzebranych kachlokōw, jedyn koksiok, jedyn trociniok i kanōnek, żeleźniok, bez wierchnij platy. No i blank na ôstatek jeszcze drzewniano kara, krōliczok, klotka ze basztardym, karbidōwka, dwie taszlampy i maśnica. A wszysko to mogecie sie ôbejrzeć we naszym familoku pod adresōm. Tu już niy byda gynał tuplikowoł kaj, ale musicie sie festelnie uwijać, bo za tydziyń mōmy abflug fligrym ze Pyrzowic direkt do München. No wiysz, Eugen, tyś je ale pośmiywny, rzekła staro Erna Binkowo. Pośmiywny abo i niy, wetknōłech sie i do gŏdki, alech mioł taki cufal niydŏwno. Byli ci sam u nos we Chorzowie moje kamraty, kere ci kejsik jeszcze we latach 80. pitli do downiejszego refu. Przijechali, podeptali tu i tam, bele kaj, a że jedyn śnich Georg ze swojōm starōm, Dolores ci jōm mianowali, ale to już we Niymcach, przikarycyli sie do nos na torg na Barsko. „Wo die Tomaty?” pyto sie ta baba ôd Georga, ta cołko Dolores ze ôdzysku. „A no mōmy”, pado handlyra. „Take maluśke i no, u nos to ci sōm we Niymcach dziepiero tomaty, take, ô.” „A te maluśke to co je?” pyto sie zaś ta mimra ze tego ôdzysku. „A bylki, gruszki, kebyście paniczko niy spokopili”, pado gryfnie handlyra. „Bylki, gruszki, take maluśke, my to u nos we Niymcach mōmy take sroge, ô, iże ho, ho.” Handlyra polazła na zadek tego jeji sztandu i po jakimś ôkamrziku smyczy gryfnisto srogo bania. „A take sroge fanzole nikej ta, to u wos we tych zasmolōnych Niymcach tyż już mocie?” „A to ci im ta handlyra przisrała, prowda, Eugen?” rzekła Ryna. „No ja, ale miarkujecie, fto ci nojbardzij pora lŏt tymu nazŏd strachoł sie tego, iże my, Poloki, wleźli do tyj Ojropy. Nojbardzij to to legło na leberkach tym Polokōm, kerzy wyciōngli do Niymiec, tym wszyjskim, jak to gŏdajōm, Niymcōm ze ôdzysku. Sōm ech to słyszoł ôd tych moich kamratōw, kerzy zarozki, jak my ino zrobiyli tych inżynierōw we Grywicach, pitli ci do Niymiec i do dzisiej tam sōm.” „Wiysz, Eugen”, rzeknōł kejsik jedyn śnich, „wy, Poloki, to byście wszyjsko darmo chcieli, wszyjsko chcieli wycyganić i co by na wos Niymce musieli bakać.” Forsztelujecie sie, ludzie, tyn ausdruk „wy, Poloki”, bo ôni to już sōm przeca blank richticzne Niymce, pra? A mie po gnyku mrowce tyrajōm, kej pōmyśla, iże śnimi musza terozki być we tyj Ojropie. Eugen z Pniokōw.